O, George, yma blas drog a vog y'n stevel ma. Eus? 'Barth Duw, a ny yll'ta y glewes? Nebes, martesen. Yma moy es nebes. O, a-vorow my a wra pellgewsel orth Vac Sweep ha govyn orto dhe dhos dhe skuba an chymbla. Nyns eus edhom a hedna, Samantha. Nyns eus gwyns mes, hag ytho, ny wra an tan tedna. Ny vern, prys yw skuba an chymbla war neb kor. Ny veu va gwrys a-ban veu teyr bledhen. O, da lowr, da lowr. O, wel, th'eroma mos dhe'n kevewi dillajow lemmyn, ha na wra gorra moy a low war an tan. Vac Sweep, henna a vydh a-dro dhe 10 peuns. My a yll skuba an chymbla haneth ha Samantha mes. Yma oll an daffar dh'y wul y'n karrji. George, th'eroma tre. O, pyth an jowl re hwarva omma? Pandr'a wruss'ta gul? Tra vyth, kares. Tra vyth? A veus'ta ow skuba an chymbla? Wel, na, wel. Mir orth studh an stevel ma. O, George, yma hylgeth yn pub le. War an fos ha'n klavel. O, na! Hag ow leurlen! Yma olow treys dres oll. O, ev yw distruys. Wel, nyns esa, mes... O, ny vynnav vy klewes askus vyth. My a wor fatel o va. Ty yw re bith dhe spena 10 peuns war Vac Sweep, hag ytho ty a erviras gul an ober dha honan. Wel, George, yn le spena 10 peuns, a-vorow res yw dhis spena moy avel 300 peuns rag leurlen nowydh. Nos da, George. O, 'barth Duw.